Azul fell-awen, anṣuf yis-wen, ṣbaḥ lxir merra fell-awen, anda ma tellam, anda ma tettilim, ad ken-iniɣ ɛeslama-nwen ar dagi, ar temdint n Tizi Wezzu, srid si la chaîne-inu Kahina Ǧerǧera Kabyle, tin wen-d-ixedmen akkagi tidwilin, neɣ srid, neɣ asewwi, neɣ akka ayen yeɛnan taqbaylit s umata. Imala tura, ass-agi, ad ken-awiɣ ad tḥewsem ciṭṭuḥ di temdint n Tizi Wezzu, ahat aṭas i yebɣan akka, abada widak i yellan di lɣerba, widak acḥal ur d-nekcim ar tmurt, ad ḥewsen akka ciṭṭuḥ, acu mačči di lqaɛa, mais seg igenni. Nesɛa ttawil-agi n téléphérique neɣ n télécabine, deg-s ara wen-d-nḥewwes akka ciṭṭuḥ, i wakken ad d-temmektim kra imeḍqan, kra n wussan, neɣ widak yebɣan ad d-asin, i yellan akkagi beɛden akka ɣef temdint, wigi d ibɣan ad ḥewsen akka ciṭṭuḥ seg uxxam-nsen. Ihi, tagi d tagnit ara ken-id-ittunefken. Tura dagi, nniɣ-ak-d, nebda-d tikli srid anda yella lstad n 1er novembre. Ihi, ad nleḥḥu akkagi ciṭuḥ ciṭuḥ, ad nettṣubbu, nɛedda-d i tesdawit n Mulud Mɛemmer neɣ Mulud Mɛemmri, kunwi aṭas ahat les étudiants neɣ inelmaden i d-iɛeddan akka, iselmaden, inelmaden, lkul i d-iɛeddan akka si tesdawit-agi, yiwet d nekkini seg-sen. Ad nkemmel akka tikli di la Nouvelle Ville, d acu ixuṣṣen kan aytmaten, d ayen i d-ijebden akka lwelha, ulac aṭas les espaces verts akka, yeɛni c'est bien dommage, neɣ les parcs akka i warrac xuṣṣen ciṭṭuḥ, yuli-d akk d lbenyan, yuli-d akk akka, yettwabnay lkul. Lameɛna akka tecbeḥ, ad teqqim temdint n Tizi Wezzu neɣ la Nouvelle Ville tecbeḥ. Tura dagi ad nteddu arma ɣer la gare routière, tinna n Buhinun. Nleḥḥu akka ciṭṭuḥ ciṭṭuḥ. Ihi aṭas i yekukran ad alin akkagi, xaṭer ɛlay, sincèrement ɛlay mliḥ, ilaq-iyi lkuraǧ i wakken akka ṭṭfeɣ ad ttfilmiɣ neɣ ad akka sufella. Akka ttkikruḍ akka ciṭṭuḥ di tikkelt neɣ ussan imezwura mi ara tarim akkagi di les télécabines-agi, acu tumma ad tuɣal d tannumi. Nmennaɣ u kan les téléphériques-agi neɣ les télécabines-agi ten-xedmen deg idurar, deg imukan anda yella, anda ttruḥun lɣaci, par exemple di Tigejda neɣ di Tala n Yilef, i wakken lawan-agi yettili udfel, i wakken ad yili accessible i les familles, ttruḥunt ar dinna. Donc ttṭṭafent ara risque s tkerwas. Donc ufan tidawin ad yeqqim, c'est une, teqqim-d, c'est des zones touristiques, i wakken akka tamurt-nneɣ Leqbayel ad tilin, ad tissinen aṭas, aṭas n yimdanen neɣ aṭas n widak i d-ittasen akka si les wilayas nniḍnin, mačči ara si lɣerba, les wilayas nniḍnin dagi di tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer. Donc ufan ad yili ad tettwaxdem ula deg imukan-nni. Acu-t le projet akka n tura? Ad kemmlen si Mduḥa, ad ikemmel ḥacama d l'hôpital-nni n sanatorium i yellan, neɣ l'hôpital i yellan di Rǧawna. Dagi aql-aɣ di la Tour, ɛlay mliḥ, mliḥ, mliḥ umkan-agi. Ɛlay, mais regarde la vue dagi aytmaten, regardez, c'est panoramique, vraiment. Tecbeḥ aṭas, tecbeḥ aṭas umkan-agi. Donc wigi i yellan par exemple deg At Wasif, di Mɛatqa, di Buɣni, i ibeɛden akka ciṭṭuḥ ɣef temdint, ha-t-an iha. Ncallah ad teɛǧeb-iken akka ciṭṭuḥ uḥewwes-agi, ad nḥewwes akka seg igenni. Ttmenniɣ ad tilim s waṭas di la chaîne-agi Kahina Ǧerǧera Kabyle, wakken ad d-tefkem akka afud, kul yiwen amek i tt-yettarra azal i teqbaylit. Si lǧiha-w, ad kent-xedmeɣ, ki twalam, tidwilin usewwi s teqbaylit, nexdem tidwilin isefra, aṭas ara yilin les rubriques neɣ yilin les émissions akkagi di la chaîne-agi. Ihi fell-awen kan ad tabunim ɣur-neɣ. Ncallah d tin ara ken-id-iɛeǧben. Nkemmel ihi tikli, neɣ nkemmel nleḥḥu akka, naweḍ arma d le 1er Novembre, ad nezger akkin neɣ anda yella l'hôpital Nedir Muḥemmed, nkemmel ḥaca ma d Mduḥa, anda yella la radio n Tizi Wezzu, deg imukan-nni, yani ur tebɛid ara aṭas. Aql-aɣ dagi ihi, nleḥq-d al stade, nkemmel nleḥḥu. Ncallah la vidéo-agi d tin i ken-id-iɛeǧben. Yani yuɣal c'est un moyen de transport i yesneqsen aṭas leɛtab, aṭas, surtout les heures de pointe, tella l'encombrement mliḥ, bada tasawent-nni n Ḥesnawa. Ihi wigad i yesneqsen akka ciṭuḥ leɛtab ɣef lɣaci, bada wid i yezedɣen akka deg imukan anda llant les stations-agi, d tin i yeffɣen fell-asen. Llan widak yettalin kan i wakken ad kksen ɣef lxaṭer-nsen, xas ur sɛan ara ccɣel, ad ten-tafeḍ ad yexdem akka un tour akked warraw-is neɣ akked twacult-is. Rien que d'admirer le paysage akka sufella. Xas akka, akken d-nniɣ di tazwara, ulac aṭas les espaces verts, iɣleb-it lbenyan. Tagi i d tamdint-nneɣ, tagi i d tamdint n Tizi Wezzu. Ncallah teɛǧeb-ikum, ncallah tella deg-k ciṭuḥ la nostalgie, wigi i yellan akkin di lɣerba. Ncallah lebla-agi ad ikkes, ad ldint les frontières, ad temlil tasa d wi turew. D ayen kan i nettmenni. Ad ken-d-iniɣ daɣen, xas akka ifat ciṭuḥ lḥal, aseggas ameggaz, Yennayer amerbuḥ, ayen melmi i t-nesɛedda, toujours di janvier-agi. Ncallah aseggas-agi d aseggas lxir, d win ad d-yawin lehna, ncallah. Deg umkan-agi i tella, deg yekfu le boulevard-agi, tella deg-s la radio n Tizi Wezzu, yella deg-s la clinique n Mduḥa, yella la CNAS. Donc aṭas i yellan dagi, la wilaya atan tettban ciṭuḥ kan. Ad nɛawed ad nuɣal, ay atmaten, llan imukan ur twalam ara, llan widak ahat ad d-ɛeddaɣ akkagi ɣef yixxamen-nsen, ttsellimeɣ fell-awen. Ur tettut ara daɣen, i widak i ɣ-d-iwalin i tikkelt tamezwarut, wigi ur neẓri ara belli tella la chaîne nniḍen n tkuzint kan neɣ usewwi, Cuisine Kahina Ǧerǧera DZ. Ad ken-d-ǧǧeɣ le lien s ddaw la vidéo-agi iwakken ad d-tkecmem wa ad tḥefḍem yid-neɣ. Kemmlet ihi la vidéo-agi arma tekfa. Ad ken-iniɣ nekkini si lǧiha-w, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Qqimet di lehna, ttḥadaret iman-nwen.